फुपी लागे तो मार कोटी कोटी प्रणाम. पण हनु चमको बाई, मार छाती धडको केली तो हनु मत मार का. म लार बेटो लारे लार पड जाई. हा, हा महाराज, बोल रे. कार्यक्रम सुरुवातच मारी भेने बेटी सेन मारो राम राम. हमार नीलाबाई केरी ती, सुपरस्टार छ छोटा मारुती हनु केन, हा सासी वात छ बाई. ये सेवा रंगळे नाचरो मोर गाना मारोच, अन दुसरो काचे वाळो फेटिया ऊपर छाटिया ऊ भी गाना मारोच, अन रेशमीर साडो पेर मेली भारी ऊ छोरी भी मारो. स्टार छोटा मारुती गायक चैनल छ मार, ओ पर जान देख सको छो. अजी थोडेसे दाडेम मार गाना आयेवाळ छ. अन नीलाबाई मार भेन घण प्यारेती भजन बोल, ओर म कतराई तारीफ करू तो कम छ. काई मन मराठी आयेनी? हा, बाबू साहेब, हो, ओडी दो का? तू का केरो तोन मराठी आयेनी कतो? जरा जरा आव, जरा जरा देरो. अन सामळन लो मार भजन. हॅलो. मारुती मेडिकल मालक बाबासाहेब काशीनाथ राठोड, लोणगाव, 101 रुपया दान. मारुती मेडिकल लोणगाव. महानायक ग्रुप महाराष्ट्र राज्य प्रमुख प्रवक्ता, लोणगाव ग्रामपंचायत सदस्य संजय बाबूराव पवार, 101. हा, ते दोई भाई मन 101 रुपया भेट दिने, इनोन मार कोटी कोटी प्रणाम, मारी भेने उनोन अन मार भाईपणान से धन्यवाद. भजन तो लागो मुकाबलारो. अन हमार भारताबाई मार भेन छ, माई पवार छू, नीलाबाई अन संगीताबाई दोई पवार छ, उनोन भी मार कोटी कोटी प्रणाम, मारी भेने उनोन का भजनेर सारू हर काई केर रे की भेन छ तो हर काई केदेणो गलत छ. वा रे वा. मार भजन देख बा, एक तत्वे पर रिये. हा बा. अन म भजन बोलू तोई म एक सिद्धांत, भारतीबाई, एक क्वेश्चन नाकी, तमेन म मानू छू, हो ना. हा. की एक बाईर हातच न, माटीरो हात न लागणू, जो सूर्यान बार काढणू, कतरा दाड बंद वेतो बाई मालम? सात दाड सूर्यान पॅक कर मेली ती. वा रे वा. तो माटीर क्वेश्चन, ये तमार माटी कच, म भजन सुरुवात करू छू. बोल सेवालाल महाराज की जय. बोल रामराव महाराज की जय. हा, बाई नांदेन आच चावतो रे हो, नंदायेवाळो माटी आचो चाव. वा रे वा. बराबर छ? हा बा. देख गोरखनाथ साहेब. वा रे वा. भारतीबाई की छ, हाव नी. की तू माटी आचो चाय, हो ना. हाव नी. जना. ओर आंगेल वतन भी हो. हा बा. अब दशरथ राजार तीन राणी वेती. हा. वा वा. काका, हाव. दशरथ राजार तीन राणी. हाव. कैकेयी, कौसल्या, सुमित्रा. शाबाश. म दशरथ राज. वा. अबे मारो जेरो बाप मारो बेटा राम. अबे मार दोई भाई बेटेनी होवाया कर मेले. हा, हा, हा. वो लवा नी कुशा. विठ्ठल महाराज मार साळो. हा. तू मार साळेर छोरा. अरे यार. अब हा वस्तीवाळेन, मारी याडीन एक मार नम्र विनती छ. हा. तम काई गलत सोचो मत, मन चमकागी छ. छाती धड धड करी छ मार. वा, वा. अब म एन कूं लू छू आंग माई तम देखो. आओ. हा. अक्का पड़ी ठाल खदाने माग।एवढी जाग एवढी।सामर का पड़ी ठाल खदाने माग। बातू पड़ाए चाल मैदाने माग। ए गा पड़ी चाल खदाने। ए गा पड़ी चाल खदाने माग। ए वडी, अरे, तार काई छ जता जता तू. तीनी राणीन छिक्यापर कूं जणा तू देख म. तीनी राणी का तारी, मारी भेने तो. ए? हा. बोलेर थे ज्यादा. हा. बंडू राठोड, ग्रुप लीडर, ओर वडीती 500, भीमराव राठोड, ग्रुप लीडर, ओर वडीती 500, नितेश राठोड मेंबर, ओ भाई वडीती भी 500. तम तीनी गप बेसो मजबूत, हा? देख तू कुल जाऊन तुझं भांडण. आओ. हा. काई. थांबा. सोनू अविनाश राठोड, ये रेवासी तांडेरो, 101 रुपया. अमोल भाऊ पवार, ओर वडीती भी 101 रुपया. दोई भाईन हार्दिक हार्दिक धन्यवाद. ए, ई फाटरो छ, अन तारो भी फाट जाय. म सजो घोडे कूं? हा नी. ए वडी सामळ नी. ए, ओन काई करू छी? अरे मारा, म बंदोबस्त करलो छू नी. ए, ओडी छतार हातेमा रेत कर. ए वडी सामळ नी रे गोरख. देख राठोड साहेब, राठोड. हा. म कच, रामायण भजन मात्रम करणो, कॉमेडी भी रेणो अन सामाजिक भी भजन चाये. वा, वा रे वा. आता यात्रा पेटे जोडी लोक वेंडे का? हाव नी. म काई ते आंगड्या समाज काई भी पूछो, म पूछो. हाव. के तो. मर रे. के का मरू म? मर, पहिला मर. का? विठ्ठल पवारेरो. हा. नीलाबाई पवारेर. हा. संगीता पवारेर, भारतीबाई पवारेर. जातेन जात कळे कोनी रे तमेन? उपरेरीन छोड देन हेटेरी पर निगा घाले वा. ए, ए. वो कनपी से इसका. मार मातो पहिला खराब है बोले. हा, मार मातो काम करो कोनी. सामळ ल रे. अजी एक सेवालाल महाराजेर सांगेल उपस्थित नी हो. ए राठोड साहेब, म कोन ओपच, म एक मार भेन दिनो, तू भारतीबाई चाव तो ल. कतरा संस्कारी लोक छ रे, मार पोतो देख कतरा आचो मर्यादी दिनो. कुणसो पोतो? मार दादी छ क्यों? अबे मार पोतो छ. अबे मार पोतो, ओर बाप मारो बेटा, म इनुरो तीनी रो मुकादम, मुकादम. इनुरो गुत्तेदार म, इनुरो घर बांधेवाळो मज, काम खाली कर. ए भारती, एक ही वया कर। मग तिने तीच करे बाळा। तो काई प्रॉब्लेम तर कम। ए, सांभाळ। हा। भारतीबाई मोठ छ, मोठीन देना कूचू तो। ई वेंडी लक्ष्मी मार घरे। हा। ओ दोई लकी पडी छ। हा। ई घर संसार सांभाळायच। हा। ओ हेड बेटी जोनी मार खाता सांभाळायच, मार लेको 400 सांभाळायच। हा। ऊपर जो छ देक, खाली सोबत हिंडाडे सारू। का लोकुर दृष्टी न पडणो ऊपर केन। केरी नंजर न पडणो ऊपर केन। तेरी आई सरायत भाना। लींब की लकड़ी कच्ची भी जलती है, अरे सूखी भी जलती है। शाबाश रे गबरू, ये कुंवारे नगर। कुंवारी न मिली तो चार पांच बच्चे वाली भी चलती है। हाँ, अगर जना माटी घणो डेंजर छी। हाँ? घणो डेंजर। काई डेंजर छी? बेटान लेन भजन बोल रो। हाँ। तांडरीन लेन भजन बोल रो। हाँ। पोतेन लेन भजन बोल रो। सारे छोरान लेन भजन बोल रो। मारो कवि कुण छ? परिवार छ देख तो मारो। ए, हाव। तार साळेरो छोरा काव मन, नाते म तारो फूफा लागू छु। हाव का? हा, मोठो। ये का बाई, काई एक नातो तोंड दे तुझं। एवडी सामा मन, हा, वाट कळी कोनी। अबे मराठी मन कर्नाटकेर माई छोटा मारुती कच, आंध्रान गे तो चिन्ना मारुती कच, एवडी आये तो मारुती महाराज कच। हाव नी। अबे महाराजन बी महाराज, एवडी भजन करीन महाराज का कच। ए, सात सात तांडरी कर मेले जेन महाराज कच काई रे? महाराज केन का सेवालालेन। हा। महाराज केन का रामराव बापून। हा। अजी मन क तो चालच महाराज। का? अजी कुंवारो छु इनोन घरेन देखते नाही जो बाला। मन का महाराज, अजी चाल ओपच वात जी, वात हा कोनी काई? हा। हात दबाई अजी पैंट सांभाळ, म तोन भांडेवाळो का तुम्हार वेच छाती थेपडन कूचू पण पैंट भजने पर। वा रे वा। हाव कोनी काई? हा, हा, वा। काहीतरी देऊ। ए? वर पर जायची, वर पर जायची। केवडी जाऊ नी, मन का केवडी जाईल, घरे माई ती निकळू नी बाहेर। भांडण रगाडू एवढी दस्ती का सोबत? हा। कडे ती भांडण। सामळ। हा। तोन समजो तो नायकेरी बेटी। शाबास रे गबरू। तू तो पियन मांगेची होती। ए, अन हा भजन, क्वेश्चन छोडा दा काई, भात बाहेर क्वेश्चन, हा, छोडा। हा, हा। सामळ ल बाई। हाव नी। तिन्ही माटीन केचीनी तो? हा। ए, तमेन केच, मग भाई चोरो, मग थोडा उनी वा रे वा, वा, वा। तो तम तिन्ही छोडा। हाव नी, अनुषान कोण दिने ते? हम दिने। काई? हाव नी, गर्गमुनी वेत्तो। शाबास। गर्गमुनी। गर्गमुनी धर्मराजेर गडेर माई चोरी वेगी ती। चोरी वेगी। चोरी वेगी जना श्राप दिनो, दुसरा जन्मेर माई मन भांद मेले ते। भांद मेले ते। जना मय तार पग लागी ती। हा। जना उ श्राप वे मेली ती केन अन ओन सूर्या भार निकळ रो तो कोनी, 33 कोटी देवस्थान यज्ञ बंद वेगे ते। अरे वा। जना अनुषा याडीन हर्द किदे, जना अनुषा याडी वो पतीन हर्द किदी, देवा काई बी कर, ये संकट ती बचा कना, अत्री ऋषी वो अनुषा याडीन वरदान दिनो ना घरे ती भार निकळे, जाताने सूर्यान भार थोडा लाई बाई। पहिला माटी रो हात छ, जेरे लार तारो बाई रो हात छ। मत रे, मत। मत क ये याडी मा, मत क ये। हाँ। सारी जीवेन रोग फुटरो छ। हाँ। तार कन आरो छु तो तोन बी मारो रोग लाग जाये, मत क ये। मानी कोनी। हाँ। तो भी येन कती खराब वे जाये, येन कती डक लाग जाये केन तपेन डगरो। हाँ। सामा, हाँ। तपेन गे तो तपेन। हाँ, तपेन डगरगो याडी येन एकलीन झुपड़ीन छोड़ देन। हाँ। मार ताकते ती ब्रह्मा विष्णु महेशेन बड़ा बनाई तू। हाँ। सूर्यान तू काई करेची करनी, मार आशीर्वाद छ तला। वाह, वाह। तथास्तु। महाराज। माटी काई, नानक्या सो छ का, वो नाती पोतेन लेन बोल रो माटी। तीन मातो बेटो जेठ, तीन मातो। तोन समजो तो नायकेरी बेटी ये, तू तो पियन मांगेची वोटी। केवड़ी गयो? मार चिचा पण मार नाती पोत। 4 महिना का वाया करायचू। हाँ। घरे सो रे कना, घरे सोय नी। हाँ। काई करेची का, बेलगा पोचतो इंड्रो चुनून। हाँ, हाँ। रे तो महाराज। हाँ। अब देख, भजन, अत साणे बी लोक छ। मन काई केरच हनुमान। चाल, हनुमानेर विषय जाय देन केली जायनी मन गॅरंटी छ। उ काका बेटा केरोच, नाना नुनी केरेची चालेनी। वा रे वा। मन काई केरच, समाज बेटो तो समाजेरी वाते कळारच। आज आपण छोरी देखेन जावाचा। हाव नी। जात म पवारे रो छ, म बारा पाडा जातेच। वा रे वा। अय्यत, चय्यत, वाणी, तरवाणी, झरपला, इस्लावत, आमगोत, वाकडोत आणि मेरो, मेण्णोत आणि गोरावत। शाबाश। राठोडेर 13, 14, 27 पाडा। छोरी देखेन जावाचा, खाली राठोड के तो चालेनी, वत पाडा बी केणो, एक कते ती आये छा। वा रे वा। आपण एक राठोड पवार चव्हाणेरच गड छ, जाधवेरो गड कुणसो छ? वा रे वा। वडत्यारो बी गड चायेनी। चायेनी। दाग देवाचा भी हा, दाग तम बी दो छो। हा भाई। पहिलार लोक केते ते, कोई आव, कोई जाव, कोई माई झोक समाव, पातळ्या सोवार छ, झुमकी तलवार छ। तळी एवढा डेरा, मुंगे एवढी कपट। आजेर लोक कोळी आवन कोळी जाव कच, कुकडी कती आई माई। देखो नाही, विचार करेर वात छ, तम विचार करो, प्राती पूछू छु तमेन। कुकडी कत्ती डिग्री। मार भेने धावल्याम रोज मारेवाडी वीरा। वा रे वा। मारेवाडी काई आपणो भाई लागच। काई भेनोई लागच, काई काका लागच। का हक मारी हो? जाते राठोड पवारेन हक मारी कोनी आपण? का रोई? का रोई? ये वाते तमेन चाय काई चाय ना? चाय हन नाचेरो कोनी, गुलो हलारो कोनी। देख। नाचरीच, भारती नाचरीच। ए राठोड। मन देखे ना नाचणो अवतार फुफी। घणा मिठो तरा गाडी मा। साटार को रस घन पेरी पर पेरी चढतो चढतो रू छु मा। एवढी, ए। एकच बदवारे दाड छुट्टी करू छु मा। बदवारे। ए, राठोडेन जात कळी का? अंधारेम रात कळी का? जवानीन जात कळी का? मन पूछ पवार पीवर छ ये, देशेम नाम छ। होड। ए, होड पवार। हा। घरेम रकाडले ताणी वळारी वी कोनी इनून। पवारे वाळे। इनूर छोरी कोडपल्ली गामेन डगरगी। कोडपल्ली गामेन जान पुन्हा बामणे तिरेगी। काई पीवर जात रे? भाईपणा कळ रे कोनी तमार छोरी ऊपर। ए, ए। सामकी याडी हमार छ, हजारो बकराला। सेवालाल बकरा काटच का? छेने, राठोड सेवालाल, रामावत कुळेर। प्रसाद अतरा कोरिये, हातेर पर। खता से लोक आनंद वेगे। हा। सामका याडी। हा। काटना के बोटी, हा। 100-100 वर्षेर झगडो काढन। खबरदार चोटी। बोटी, सळोई, खाली माकी भडकावाळ जात तमा। वोडी काय? देख, मा काई केरो का? तम माकी भणकावाळ लोक, चंद्रा छ जोडी केरो छु। गुळ्यामन तमार माई सेमज अक्कल छे। हे नाचरीच, भारती नाचरीच, छोरा ना देखन हसरीच, नाचरीच, छोरी नाचरीच, छोरा ना देखन हसरीच। चॅलेंज। हा। अग्रीमेंटेर साथ। हा। आज ती मार। हा। बुधवार दाड छुट्टी। मंगळवार, सोमवार, वरस्पत, शुक्रवार, थावर, दितवार, इनूर हाट। एक दाडो तर रेस्ट करूची, छोडो। आणि म्हणून दोन मत का काही? केनन। ओ माई। ए, जमणो हात डावा चुजूचो मारो। हा, तीन नंबरेन घेतो एक चंबू पकड नावाच। मार पहिले फेरामध्ये भेजो मार, तू केरो तू। मग खजत्रा मान तो हात जोडू दिचो। हा। मत ये किती संसार? ए! अरे, ई वातच कर मत तू। हा। परिवाराला लढाई मारो छे, ए पागल। तारी जात तेरी रे जान। एवढी सांभाळ, ये जागा पर जर तमार छोरी रेती तो मार जोडी। मोठे लोक हम। हमार छोरीन आचो संस्कार सिकायवाळ, हमार छोरीन चालेरो सिकायवाळ, हमार छोरीन सास ससरेन देकेरो सिकायवाळ। देख रे, घरे मनवासन बाहर देख, जात्रा। देख जात्रा। कसेन छ रे, काई केरी मारी याडी हो? ए, काई केरी को गप बेसा। मारूच देतो। अनु ना। ये सारू कच्चा।हा।हे नाचरी चे बाई नाचरी चे। हे छोरा न देख नाचरी चे। नाचरी चे बाई नाचरी चे। छोरा न देख नाचरी। हा। जागा पर थांबणा। डिस्क ब्रेक छ मार गाडी, डिस्क ब्रेक। काई नानकीच गाडी कोनी बाबा। महाराज। हा। ए गोरखनाथ, ई समाज बेटो छ। वा रे वा। ई अबे भजन तो असो वेगोच। हा। पहिला सेवालाल भजन हनु बोलो कोनी। सेवालाल भजन बोलो कसे सारू? वा रे वा, वा। तांडा तांडा सदरे सारू। हाव ने। हम भजन बोलरे छा कसे सारू? पिसा सारू। भजन रेगो पिसा सारू। ये तांडेवाळेन पूछ, 1 रुपया मांगो का? मात्री दूर येते जो, 400 किलोमीटर येते। कोणे मन फोन के देते, मोबाईल हम घलाले दोच के दिने मंदना मग आनंद वेगो। तू मार सामची, केर सामची? तांडेवाळे साम। वस्ती मारची। तू कन्ना आहे तो? ओडी लदणी लदणी लातो लातो ओडी रेगो छु मा, ये लोक करून देतो मग पहिला। पागल। सेवालाल महाराज भजन बोलगो। हावे। अतरा पवित्र भजन बोलो के ओर मंदिर कत छ? वा रे वा, वा वा। तांडेर पीछे। हावे। हमार भी एकाध मंदिर भांदी। भांदच नाही। हम भारताबाई, नीलाबाई, मारुती, विठ्ठल बोलरे ते, हमारी मंदिर भांदच? भांदच, भांदच। कत्त? हद्दीप्रिया तीन जागा फरनाणु वाटू। भूताळेर जागा पर। सेती मोड संत येते एके। हावे। तार? ए, ना भगवान बणो, ना राक्षस बणो। माया रूपेरो मारो धया छ। तीन तांडरीरो मा माटी छु। सामत, सामत। रेत, रेत, रेत महाराज। हा। एवढी सांभाळ। सेवालाल महाराज भजन बोलगो केन, ओर एक गुडी भांदन माई मूर्ती मेलन पूजा कररे। हावे। हमार भी कदी कदी एक गुडी भांदन मूर्ति मेली है। मेलच नी। कत्त? बाथरूमेर माई। एवडी स्त्रीलिंग तो एवडी पुरुषलिंग। सेवालाल 360 दाड़ेम पूजा। तमने एक दाड़ेम 12 वळा पूजा। सेती मोटे संत तम। हर चीजेर हर प्रसाद है। नी है लक्ष्मी। कौशल्या छी तू कौशल्या। कैकेयी वद्दगरगी, सुमित्रा वद्दगरगी, म दशरथ राजा छूं तमारो। मार पगेन धोकन आंगेर वर्णन करो तम। अब ये रंग जे मारिज मारो तम। दशरथ राज पतिदेव की जय को तम। ये रे सारो भजन। काई बोला? अन सामाजिक भी बोलते जमा म केरो छूं काई। हाँ बे। मारो डोकरा केरी आंगा झुको कोनी, मारे गोरू रो इतिहास लखो कोनी। मारो डोकरा केरी आंगा झुको कोनी, मारो डोकरा केरी आंगा। ब्रिटिशेर आळकी येती बी हर जातेर लिपी छ। अरे वा। हर जातेर लिपी छ। ब्रिटिशेर आळकी येते ओर माई से बंदीखानेम वेते, पण गोरमाटी हात आये कोनी, जंगलेर माई डगरगे। कर्नाटकेम कछ नमानीसो जात। अरे वा। पण वत लम्माणी के ना के हम। नाही? नमानीसो जात, लम्माणी के हम, वत SC ST म छा। अरे वा। अत तम OBC म छो। आंध्रार माई। नाळी नाळी जागा बसगे। अकरा 14 करोड आबादी छ, नाळी नाळी छा। हा ने। काई कारण छ? कसेर कारण की? कसे सारू लखे कोनी लिपी? चाली वेगे छा, कसे कारण? कसेर कारण मन पूछ नी। अरे। मन पूछ। कसे सारू? फोटो। अत वया, स्याणे लोक बी बेटे वेरे छ। वा, वा। तम भजन बोले जना एकादी बाई उठी भजने? उठी कोनी। हम कन्नाती बोले जनाती बाई उठगी, जनाती बिगड़गो देश। कोलाहल वेगो। घर मुंडांगेन बाकल वे तो दीदी उडीन बाकल वेगे। हनु को? तोन कळेनी वा, तू वया किदो का तार जळवो सुकाय का होती? मन पूछ। काई कष्टे तार छ, मन पूछ। हनु को? ए, एक दन कांईतरी लान खरायो, अजेक रीस कर याडी। अजी वोन कांईतरी लान खराय तो अजेक रीस कर। खाण मासेर दाड़ मार। फुटबॉल तकदीर। मन बाप को मत रे, मत क्यों? काई करिया? म क्यों रे जावे तमारी याडी रे। इनुन कोई ले रे कोनी। म घणो दयाळु याडी। भारत रा दयाळु छोराज कोई छेनी। वाह, वाह। मन खबर आवगी। भारताबाई, नीला अन संगीता तीनी मोट वेताणी जवान वेगी छ घरेर माई। आजूबाजू घरेरी छोरी से पटपट वग्गी छ। ये रेगी छ, इनुन याडी इनुन भांडरी छ। इनु हसेरो कती मरगो वेणु क। ये रिसेरो कती लुकड़गो वेणु क। खबर आवगी मन। म घणो दयाळु। अनु रेजा जेन सेन गोळा करतो हिंडरो याडी। जना। डगरगो। कत्त? बाजूर तांडे। तीनी बेटी वेरी। एक तो बोरिंगे पर पाणी भरती वेती। जना ओर याडीन मक्कळायो। देखे मम्मी। करे बेटा की। आई छूं तार। रे दे बेटा एवडी। ए, ब्रेक। ए। उभा। थाम भजन तारो। तीनी सारू झगड़ो। आज ये लोक, नायकेर कानी म। तीनी जतान मळो तम। देख, एक धणी, तम तीन छो। एक दोपेर जाव ना एक प्राती जाव, एक प्राती जाव ना एक सांज जाव। अन तीनी मळवेटन काम दिन करो। जा छोड़ो, काई कुतन तो हात रे। रेत महाराज, जना केछ, कत रेगो रे मारो समाज। मारी भेने, सारी रात तबुन भी वाते पड़ी है मारी याडी। चालू भजनेर माई दिनेश यादव हमार भैया, ओर वडीती 200 रुपया, और साथों साथ सोनू अमोल पवार, ओर वडीती भी 200 रुपया वा, ओन भी हार्दिक हार्दिक धन्यवाद। देख मार पवारेर भाई, 200 एक दिनो, एक दिनो। केन? मन। चिट्टी मार हाते, हिसाब मार हाते। प्यारो म लागरो। आज हम दिने छा तो काई आज निभातो जारो। वळकन लवाते मन कमत तू। ओ तोन कुट्टी के तो म छोड़ाय नाव नी दे। हाँ, कड़ी मुंडी रगड़ता। रगड़न बेटा। ए, हनु सिटी घरे मार। अत मत मार। मार बोलेरो नाळी। ए। घणो प्रेमेती बोलू याडी। अन मारे तरा धर्माती माटीज कोई छेनी। बाई मनक्यान हातेती मारेवाळो सेती मोटो पापी। अन केती मारेची? एक दाड़ आंगळी लगाडो तो कसे को माटी भाम। अन केती? वराडी घरे तांगडी माई जतरा सामान लाई छ। कुलडीती, भगोलाती, तवाती, खोटलीती। अन परीक्षा करो तम, आंकी मिचन केरो छूं कतरो सत्य रो म। तीनीर कपाळेन देखो, सेर कपाळो फुटरो। सेरो तीनीरो फुटरो। तूच मार मेलो छी। म। देख, आनो रे, माला रीतो जो पोचो। उभरो है, उभरो चौरस्ता पर उभरो क्यों म? उभरी कोनी? मारी वाटे पड़ग्यात माटी होता पण मारत काई करता? ये सारू कछा। आंग समाजेरी इतिहास बी चांगलो तर मारी याडी गीत कांगी बोली गीती। वा रे वा। हा कोनी काई? हा वा। ए याडी तारे भूरियारा रंग चढ़ करो। ए बाई तारे भूरियारा, ए रंग चढ़ करो। धन्यवाद। मार भजनाला वेळ वेगी। बोल सेवालाल महाराज।